Nei Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz mai muchila kham Tai Khamti hoko maho. Manai wan pok thu lani pi Tai 2120 to ing na ji pi mo 2026 nin August nei 26 wan nam ho. Wati kun sing kun mung tang lai mo sum nam kham manai ha nei thom khata. Tak mat yam National Sports Day pi mo 2026 nei lok kan pa Mera Yuva Bharat tak tang kan mai wan mohok Prime Minister Narendra Modi Khelo India Dialogue mai lok video conference ti put ho hai. Program nei lai man mung kuba kuna mai ti mat yam ho ti to lin mai phong lakha man khansam MY Bharat volunteer, local sport person yau ke public representative ko ti khau nang yau nam ho. Union Minister for Power Manohar Lal pongloi saufai energy sector an mung North East mai ausi nam kham lau khaima tang Deputy Chief Minister of Arunachal Pradesh Chowna Mein tang Meghalaya Power Minister Metbah Lyngdoh khansam tang Mizoram Power Minister F Rodingliana khau ko ni ya ti Shram Shakti Bhavan ken mung New Delhi mai takha. Meeting mai DCM man chau pongloi 132 by 33 kV substation nei ko nam kham song kam lung tak khai ka tak tang ni ya ti Kimin mai ne. Governor Lieutenant General KT Parnaik wan manai mat yam Onam namai kun sing mung tang long tang mung mai we ai kiu hai ka kun hit amu lok mung Kerala khau mai ko hom chum yong yo ma nam ho. Khon long Upper Subansiri District Administration blackout mock drill an nang tak tang ka man Daporijo town mai wan manga fai kham mai hang ahu autong pongloi emergency preparedness khansam hang choi khon long mock drill na Deputy Commissioner chela Upper Subansiri Tasso Gambo khansam Superintendent of Police Upper Subansiri Pawan Kumar Yadav tangkup official lok lai khon long Police Department khansam lok state stakeholder humsi takput ho ka nam ho. Deputy Commissioner Yashwant Meena wan manga meeting anang tak tangka tang District Planning Committee an Dibang Valley District hang hang au akhang khansam hang ngiap pongloi Gram Panchayat Development Plan khansam Zila Parishad Development Plan hang financial an pi mo 2026-27 nai ni ya ti Anini mai. DC man chau tang phong kun Panchayati Raj representative khau mai hong wan si amu nai khau son sang hai ka nam ho. Apex Professional University Pasighat khau nau Nasha Mukt Yuva for Viksit Bharat mai anti drugs awareness program campaign an nang takput ho ka ni ya ti university Shruti Hall wan manai mai. Program nai lok association tangkup Office of the Superintendent of Police East Siang District Pasighat humsi tak tangka hang son sang lakha son lek son lai pong kin tau mai si ho. Tolin chess mai hik chu Indian Grandmaster R Praggnanandhaa tak thing final kan yau mung Germany Vincent Keymer mai au hai si takha. Khansam chahang manai kau kham te khai nai nam ho manai mo ui kham mai. Lok Nang Geneva Manchi mai ha nai thom khata.